Teuare ngkanne Rota. Mai Maiana. Kakameaku, Kakameaku. Ao teuare kanga are, ane bwaran anne n te, ane bo mai ana kanga te ngaua. Ngaia are teuare tekateka arei mai nano arei. Ao ane kam bon noria raoi ke. Ao are kanga tekateka anne mai nano anne, Tom. Ao are i rarikina Taratene, ao are i rarikina te I-Vanuatu. Antai nao aran te I-Vanuatu? Johnny Lingo. Johnny Lingo. Ao akekei ngkanne, ao a te turakita ngkai ae ti mena iai, ke, a mwakuri ngkai. Teuana arei, te kauoua arei, te katenua arei. Ao ngaira iaon kawaina n roko. Ao mataku iroun teuaei. E rangi n baitiiti teuaei. Teuaei oti. E rangi n baitiiti. Akea ioria baitiiti nake. E rangi smart. Ao kangai, kam a kangai ao. Kam a kangai kaain Maiana ke. Ao kaain teuana te turakita, onoman. Aio ngkai te cauliflower. Ke. Ti bikina ngkai ae e mainaina. Ao I taku bwa tenua aekakin te cauliflower bwa iai ae beboo. Ao iai ae babobo. Ao iai ae mainaina. Kanga ti akanne. Kanga au kareke rongorongo ni bwanaan Kiribati. Tiaki, bwanaan Tasmania. Kam na tekeraoi n ra, n aron matakumi. Teuare e katea kain te kautuai. Ngkai iaon kawaira ni bwara. Bwa ai 14 imwin 2 ikai. Ikanne n te aono ni Kiribati, ai 14 imwin 4, te aono n Raina ma Rawaki, ai 14 imwin 6. Ao kam rabwa taani mataku. E aki toki au rawerawe. Kam a manga boni mataku n are imwina. Rau, tekeraoi ngkami.